ก็โมทนาบุญนำเจตนากุศลอันดี เฮ็ดฝึกหัดไปอยู่ว่าเศร้า ท่านเพิ่นเอิ้นว่าศีลสมาธิปัญญา เพื่อที่มาอบรมซึ่งกันและกัน ซึ่งสิ่งนี้มันเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คือกายกับวาจา กายวาจาใจ รูปกับนาม มันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาสร้างเทคโนโลยีต่างๆ เขาสร้างอำนวยความสะดวกสำบายซุมื้อนี้ เขาก็สร้างมาจากหลักศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เพื่อที่มาเกื้อกูล เพื่อที่ให้ความอำนวยความสะดวกสำบายให้กับมนุษย์เฮา แต่ว่ามนุษย์เฮาบางทีก็เอาไปใช้ในทางที่ผิด คือยังมายาสาไถของจิตนั่นนะยาย กลของจิตนี่ บางทีเฮาแยกแยะมันบ่ถูก รู้บ่เท่าทัน สติมันจับบ่ได้ ความฉลาดเฉลียวปัญญาเฮาก็เพาะบ่ทัน ตามใจ ตามใจ มักตามใจเจ้าของนั่นล่ะ บ่ทนกระแส แฮ่งรู้หลายเท่าใด แฮ่งหลายเด้ เพิ่นเอิ้นว่าวิปัสสนูกิเลส แม่น คนเฮานี่ คนเฮานี่ฝึก การฝึกนี่ ว่ามันสิดีเด้ยาย บางทีนี่รู้หลาย บางทีเพิ่นจั่งให้โตสมาธิ พยายามสร้างสมาธิบ่อยๆ สร้างถึงความสงบเจ้าของไว้ เจ้ารู้หลายปานใดก็ตาม คนเฮานี่ คันขาดคุณงามความดีมา เจ้าสิสติปัญญา เจ้าสิเก่ง สิเลิศ สิปานใดก็ตาม มันต้องประกอบด้วยคุณธรรมและคุณงามความดีเท่านั้น คันซั้นสังคมมันสิยืนนำกันบ่ได้ เบิ่งสังเกตเบิ่งซุมื้อนี่ การเห็นบ่เขาแย่กันนี่ ที่มีสงครามมีหยัง เดี๋ยวนี้ระบบการสงครามหยังต่างๆ นี่ มันบ่คือเก่าแล้วเด้ยาย เขาใช้กัน มันมีระบบ AI ระบบโดรน ระบบ เขาเอิ้นว่าเครื่องบินจั่งซี้ มันบ่ได้นั่น มันบ่ได้ใช้มีคนขับคนหยังแล้วเด้ มันสิเฮ็ดมาแบบจินตนาการแบบคือยังเขาวาดฝันออกมาทางการ์ตูนทางหยังซี้นะ มันสิบ่มีเครื่องบิน มันสิบ่มีคนขับเลยเด้เดี๋ยวนี้ มันสิมีแต่การควบคุม การควบคุมก็คือใช้ระบบ AI ใช้สมองกลเขาเอิ้น สมองกลก็คือสมองนี่ล่ะ มายากล มายาสาไถของหลอก เวลามันหลอกจิตเฮานั่นล่ะ หลอกให้เฮาไปเฮ็ดตามมันนั่นล่ะ ตามตัณหามันน่ะ เพราะลูกน้องมันก็หลายคือกันนั่นนะ เก่ง เฮ็ดเรื่องพวกหมู่นี้ คุณงามความดีเฮาต้องฝึก ฝึกให้มันถูกทาง ที่เว้าเรื่อง จั่งเมื่อวานนี่เว้าเรื่องสัมมาทิฏฐิแม่นบ่ล่ะ เว้าเรื่องสัมมาทิฏฐิ เว้าความเห็นมันถูก มิจฉาสมาธิมันก็เป็นความเห็นที่ผิดน่ะนะ เวลาฟังก็ต้องแยกเอาอันนั้นนะ ผู้เฒ่าเก่าโบราณเฮาว่า บ่อนใดผิดพลาดพลั้งก็ยังบ่แม่นของธรรมนั่นน่ะ ให้ทานไล่ลืมเสียอย่าได้จำเอาไว้ บ่อนใดเป็นธรรมแท้ของจริงจำจื้อนั่น คือยังกินหมากไม้ขนุนนี่เมืองมัน เฮากินแต่เนื้อ เหลือแต่ทางใน บ่แม่นกินทั้งเบิดเปลือก มันเอาถิ่มนั่น มันสิเป็นจั่งซี้นะ ฮู้จักแยก ฮู้จักคัด ฮู้จัก เบิ่งถูกเบิ่งผิดให้มัน เบิ่งพินิจพิจารณาดีๆ นั่นนะ เอา อนุโมทนาบุญนำยาย มื้อละเล็กมื้อละน้อย พอได้ฝึกให้ข้อคิด พัฒนาเบิ่งหลายๆ สิ่งหลายอย่าง เฮามีหยังเฮ็ด ค่อยๆ เฮ็ดไป ฟ้าวฟั่งแล้วก็เป็นอันตรายให้กับเจ้าของซื่อดอก